Khan sob giri jaise. Etu Apoije rasta ase, Apoije aro Sedap majo laga ase. Poclain pra sapha kuri ase, council khan pra loi ase. Rasta toh eneka giri jaise, sabi, manu berabo samani bachise. Etu pra council khan bi sapha kuri ase, Apoije council khan pra sapha kuri ase. Sir, to aji to third days wala ase na? Hoy, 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 aman third days aji iman chuli ase. To sabi, visual te apna dikhi ase. Hoy, hoy. Moi khan etu public pra aman 2 days te man etu koi ase. 2 days te moi ki koi ase etu ase. Moi khan ki le bole etu to public pra household te 2000, 3000, 4000 enaka loi kena kura to aji 3 days man chuli ase. To aji tak ami khan government pra ekbar bi sai dia nai. To moi khan as a council members, to moi etu kotha koi ase. Aro moi laga gaonbura ase. Hoy. To gaonbura bi ekta kotha tu koi dibo. Acha, acha. Sir, apni bi ahise aji to? Hoy, thik hoy. Acha, amakhan sob karne aji eneka time somoi pa karne khushi paise. Amakhan Namsang eight villages bitor te Apoije village ase. Apoije tu Sedap, Sedap tu eneka Naginimora ase. Etu pura etu aji laga situation tu sob janise, landslide bishi howa para. Amakhan 3 days hoi ase continue. Niche te ekta Volvo machine ase, tate Hitachi ase, duita machine pra kam kuri kena aji 3 days running ase. Amakhan household komti ase, amakhan ghor ghor te budget kuri kena aji tak etu kam kuri ase. Amakhan Nagaland government khan bi amakhan ke olop ekta hat te hoile bi, ekta theng te hoile bi uthai dile tu bishi khushi pabo. Amakhan etia aji bi complete nohobo. Machine tu ekta Hitachi rakhise, ekta Volvo, duita machine duita point te lagai kena ase. Hoy. Hoile bi etia Hitachi thaka point te goi ase. Aru olop 1 kilometer niche te Volvo ekta lagai kena ase. Hoy. To Apoije khan tu amakhan private eneka individual kam kuri ase. Parle government bi olop mota pati lage koina amakhan request kuri ase. Thank you. Sir, etu rasta tu ketia girise? Moi khan etu Nagaland te kiman girise, kiman ki hoise, etu time te gira ase. Hoy, hoy. That means Sunday rati girise. Hoy. Neki? Sunday rati te, I think, moi la etu date tu moi kobo napare. Hoy. Date tu kiman thakibo? Date tu pahori jaise. Hoy, hoy. To hoile bi last Sunday. Last Sunday te giri jaise. To ena hoi kena sabi, man eko ko jabole bi rasta nai. Apnan sai lobi. Hoy, hoy. To moi kole mon thaka to government khan bi ekbar tu ahina sai dile bishi bhal ase. Hoy, hoy. Moikhan etu khuri khan na, moikhan public khan 2 din loi kena moikhan kati ase. Hoy, hoy. Katile bi moikhan etu napare. To etu to kot ja la rasta ase? Moikhan etu Apoije, Naginimora para via Apoije, Pura Namsang, aro Tamlu ena jabo. Hoy, hoy, etu rasta para to? Hoy, hoy, hoy. To acha. Etu rasta khan bi pura block korise. Etia jene tene bike tu perabo pare, hole bi opor te bi etu pra bi bishi bia giri kena ase, koise neki? Sir, bike bi perabo napare. Etu bike perabo giri jabo rasta niche te. Hoy, hoy. Mane manu khan kheti jabo nimite he olop sapha korise mane. Manu perabo pare, hole bike tu jabo napare. Hoy, hoy, hoy. Enakai moikhan kina ko etu bosti manu khan na. Hoy, hoy. Enakai olop kam kura ase. To parise koile to government khan na. Hoy, hoy. Moi etu hodai koi ase, Boisong te bi koi ase. Moi etu olop sai dile bhal. Hoy, hoy. Aro opor te giri, opor te bi enaka bishi jaga te giri kena ase koise, hole bi moi jun bi jabo napare, rasta bia howa para. To iman tak hi dikhai ase. Sir, to apni to bosti te ki kore? Ki, kuntu wala parts dhori kena ase? Sir, moi to, moi enei chotu motu VDB secretary ase. To etu nimite ini initiate kuri na council pra kam kuri ase. Oh, council pra apni ke pothaise enaka. Hoi, hoi, hoi. Kobole na? Hoi, acha, acha. Enaka kam kuri ase. To moi parise koile to moi ini department khan aro government khan ke moi kobole mon thaka to moi khan laga jaga te bi theng tu ebar tu chabai dibi na koi na, aro moi khan laga jaga tu ki ase ebar tu sai dibi koi na, morom kuri kena sai dibi de koi na, etu morom kuri dibi, etu hi kobole mon ase. Acha, acha. Etia VDB secretary pra koa nishina pura landslide hoi kena rasta bon hoise, opor te bi bishi ase koise, hoile bi iman tak to berabole mon nai, kile ki jabole rasta bi nai, aru theng pra iman lamba jabole to napare. Etu rasta pra to, pani nikili kena tin rasta suka hoa time te to Wakching te bi jai, Tamlu te bi jai, Longleng te bi jai, aru alag alag Merangkong ki ki te bi jai, Aomati te bi jai, etu rasta pra. Etu pra government pra bi etia VDB secretary pra koa nishina. Etu ke to tahan ke bi modot to olop joldi dile bhal ase. Etu video to moi olop deri upload kuribo pare, kile Naginimora te bi aru Apoije te bi sob jaga te network to bia hoi kena ase. Ki jane etu network la cable sable bhangise neki, enaka kunba jaga te slide hoa, landslide hoa jaga te sapha kura time te cable sable bhangise pare na kiba problem hoise neki. Upai nai, net upload kuribole bi apna khan logote tu etu video tu 3 din 4 din pasot te pabo pare koi kena etu janai di ase. Aru parise koile tu moi Bihubor te hole bi Assam te jai kena upload kurile tu olop joldi pabo koi kena etu bi janai di ase.